Nyɛmimɛi suɔlɔi, Ablade abii blublu ni kɛ mi yɔɔ biɛ yɛ Omashi TV nɔ, miiha nyɛ fɛɛ oshwie. Lala ŋmɛnɛ ashi mɛ, ŋmɛnɛ ashi Jufɔ, Niimɛi Jufɔ, Naamɛi Jufɔ. Klɛŋklɛŋ wɔbaaŋɔ shidaa wɔkɛha Ofe Tsɛ Mawu, Ŋwɛi Bɔlɔ kɛ Shikpɔŋ Bɔlɔ, adebɔɔ Nuŋtsɔ, mɔ ni bɔ adesa kɛ samanta kɛ amɛjara kɛ lɛlɛ fɛɛ, wɔdɔmɔ nɛɛ kɛ ŋmɛnɛ kpakpa gbi nɛɛ sɛɛ kɛ wɔ ko. Jɛmɛ fɛɛ mɛi ji mɛi ni mɛi ni na lɛ nɛkɛ, mɛi pii kɛ babaoo ji mɛi ni mɛi ni wɔkɛtee saa mli. Pii kɛ babaoo ji mɛi ni mɛi ni kɛji wɔtsi amɛta amɛbɛ wɔteŋ amrɔ nɛɛ. Amɛye ko amɛyeee, wɔkpe kpo sɛɛ be kuku mli wɔbaatsu amɛ, wɔsɔlemɔ kɛ faikpamɔ pɛ ji akɛ Ofe Tsɛ Mawu ena wɔ fɛɛ mɔbɔ ni eha ni wɔnaagbee afee naagbee kpakpa. Shi kome kwɛ, bo diɛŋtsɛ ona ni enyɛ osuɔlɔ, enyɛlɔ. Odebi Nii Ama Awo Rasta, Togbo nyɛ ni shi kakla gbɛ, mba esɛŋ, ni mba esɛŋ pɛ, esa ni ona akɛ bɛ GaDangme nɔyaa kɛ shwelemɔ pɛ ji nɔ ni wɔfeɔ, mɛni wɔsheɔ. Niimɛi, Naamɛi, Ablade abii blublu, hiimɛi, lakɛ shi jɛ naa. Ama kwɛ ni maye jara mabashra. Kɛji miyaye jara ni mba, ŋmɛnɛ miitao mikɛ bo afi sɛɛ, Ga fi sɛɛ. Miibi akɛ, mɛni pɔtɛɛ ji nɔ ni yaa nɔ yɛ jɛmɛ? Wiemɔi komɛi tete shi ni nibii komɛi hu yaa nɔ. Miibi akɛ maba ni esa ni nakai nɔ ko aya nɔ? Dabi, GaDangme baahi kɛ ehiɛ fɛɛ, ebaajɛ mi kɛ bo. No hewɔ, masumɔ akɛ maye jara mabashra. Kɛji miyaye jara ni mba, wɔbaakwɛ ni wɔnyɔ mli, koni wɔkwɛ ni wɔjaje. Odebi Nii Ama Awo Rasta, kaatsi ohe yɛ Omashi lɛ nɔ. Miiye jara mabashra oo. Children have a very high nutritional demand in relation to their size, and vitamins play an important role in maintaining healthy growth. That is why we at Base Pharmacy Company Limited have introduced Basevite Kid Drops, a multivitamin drop with seven essential vitamins, including vitamin A, D, B1, B2, B6, and vitamin C to aid your child's healthy growth. Basevite Kid Multivitamin Drops have been specially formulated to help meet your child's nutritional requirements, helping them to get back to playtime faster. With Basevite Kid Drops from Base Pharmacy Company Limited. For further inquiries of bulk purchase, call Base Pharmacy Company Limited on 0302 672 317 or 0247 287 853. This advert is FDA approved. Are you looking for a media house for your upcoming events? Welcome to Omashi TV production crew, a digital station that offers live event coverage such as conferences, parties, corporate meetings, weddings, and live streaming on all social media platforms. Soft copies of events or production can be made available upon request. For further inquiries, call Omashi TV on 0536 772 262 or 0244 425 652. Omashi TV Production. Ajwa twin me. Kɛ miishɛɛ. An eagle soars where the heart burns bright. Through every storm and every night, no final shore, just open air, forever free. Hello, lovely viewers. You are all welcome on the program Fingerprints. This program has been designed to help you know how to create your own business, including livestock, farming, banking, selling, and what have you. I bring to you entrepreneurs who have made it, who have the skills and ability to help you know how to create your business. This is where you have the experience to create your own business. I'm your regular host, Nii Odai Afotey Kofi. Catch me live on Omashi TV every Tuesday at 3 to 4 p.m. The program will be repeated to you on Saturdays, 8 to 9 p.m. Yoo, kɔlɛ fɛɛ, okɛ shidaa ji nyɛnɔ akɛ nyɛna children. Ko ye bi ololo lɛ, Omashi nyɛnɔ, okɛ obaajɔ toi mɛi, mabo miishɛɛ. Tamɔ bɔ ni owie, eji ya bala kɛ, saka fɔ shi kɛ, namɔ ji mɔ ni bianɛ, e saka kɛ na ni ama shi ni kɛ, nɔ ni yaa nɔ fɛɛ, ko ka fɛɛ, safo, nɛkɛ ji bɔ ni sa. Daa, miwie akɛ shi, Akwele kɛ mɛni? Oko Kate. Oko Kate. Amɛ fɛɛ namɔ bii ni? Chekome. Thank you very much. Both NPP, NDC, wɔfɛɛ, we belong to one country. Ghanabii ji wɔ. If they are finding grievances and those things, they don't understand themselves. Oh, enu wɔ shishi. Ni na okɛ enu wɔ shishi. Why not? They should send it to High Court. With Omashi Morning Star, ni ji Omashi leebi ŋulami lɛ. Wɔkɛɛ stay informed, be entertained, and inspired with our dynamic team of hosts and experts. Yoo, namɛi sɔŋŋ lɛ, Abia Biblia ni kɛ mi yɔɔ biɛ Omashi TV nɔ, mafee nyɛ shidaa akɛ nyɛna nyɛwatch nyɛmɛi, miitee afee mi ni ayi jara mba kɛ omanye kɛ shade. Aa, lɛɛlɛŋ, ŋmɛnɛ, nifeemɔ ni miitee wɔkwɛ sane ko ni etee shi. Mɔ ko baabi akɛ mɛni ji nɔ ni etee nɔ. Lɛɛlɛŋ, aye Hɔmɔwɔ eta. Aloo makɛɛ Ga Mashie lɛ eye, because aye lolo lolo, bianɛ Ga Mashie kɛ Prampram eye. Bɔ ni miyɔɔ miyeɔ akɛ nyɛmɛi krokomɛi lɛ hu ni eshwɛ, ŋmɛnɛ ni mikɛ bo wieɔ nɛɛ, bɛ ŋmɛnɛ gbi kpakpa gbi nɛɛ, kulɛ La kɛtee shi, shi Lamɛi, nɔ ko fioo hewɔ, aloo gbɛjianɔtoo fioo ko hewɔ, ebɛ lɛ shɛyi, shi kɛ otee Teshi ni amli lɛ, aye Hɔmɔwɔ punkɔ yɛ jɛmɛ. Lɛɛlɛŋ, Hɔmɔwɔ yeli lɛ miiya nɔ lolo lolo, ni saji ebɔi shi tee. Ejaakɛ, kɛ okwɛ plan maya nɔ, ni okwɛ social media, nibii komɛi yayai nɔ. Yɛ srɔto, srɔto, srɔto. Onu mi shishi. Ekomɛi tamɔ Kwashieman. Ona ei. Eko tamɔ Kwashieman, eko tamɔ Fiisɛɛ. Shi sane ko yaa nɔ yɛ social media. Masumɔ akɛ wɔbo nakai wiemɔ toi. Nyɛhaa wɔkwɛa sini mfoniri nɛɛ wɔbashra. Nyɛhaa wɔkwɛa. Nyɛnu Cavani Lawrence. Nyɛhaa wɔkwɛa lɛ wɔbashra. Aloo? Anytime kɛ nɔ ko ba Ga nɔ wie, then you see some foolish people, some riffraffs. Amɛbaayɔse akɛ, oh, mi lɛ, yoo, oshɛ Ga hiɛ shi, oshɛ Ga hiɛ shi. Shi nyɛnyɛ lɛ akɛ nibii komɛi ni yaa nɔ yɛ Ga hiɛ, kɛ awie nyɛsumɔɔ ni ayɔɔ anɔkwale. Because some of you are so stupid, nyɛmusu miiwo mɔ. Ona, kita shi ni jwere Ga hiɛ, obi oya kɛ shi, ah! 21st century, we have set people ni amɛlead wɔ. Daa nɛɛ amɛkɛ sane agbe gbɔmɛi. Nyɛhaa wɔkwɛa video nɛɛ ni matsa nɔ. Mabreak yoomo diɛŋtsɛ down. Nyɛhaa wɔkwɛa video nɛɛ. Amen. Agoo ni mɛi kɛ na amɛ. Ŋgbɛi ji Nii Ofɛɛ Akoto ni ji enyɔ. Fiisɛɛ Jaasetsɛ. Otublohum. Otublohum ji wɔ paramountcy. Fɛɛ mɛi akɛ Fiisɛɛ wɔyɔɔ, Fiisɛɛ Otublohum. Sumɔɔ ji Fiisɛɛ. Otublohum shishi wɔyɔɔ. Kɛjɛ blema. Wɔniimɛi kɛ wɔnaamɛi ayi nɔ. Wɔyɛ maŋ nɛɛ mli. Wɔfɛɛ wɔfee ekome yɛ maŋ nɛɛ mli. Ni Otublohum shi, sɛɛ shi, wulɛ shi wɔyɔɔ. Sɛɛ nɛɛ, fɔŋ kɛ ti amɛ, amɛkɛɛ amɛya Sempe ni awo amɛ ni amɛbashwie wɔ yɛ maŋ mli. Oo. Eya Sempe ni ashwie wɔ yɛ maŋ mli tɛŋŋ. Amɛkɛɛ amɛya Sempe, koni Sempe awo amɛ maŋtsɛ, koni amɛfa wɔ yɛ maŋ mli. Ni mɔ ko nyɛŋ etee shia, aloo mɔ ko tee nyɛŋ etee maŋ, koni ojɛ ko ba, ni oba ni ofa lɛ yɛ maŋ mli. Wɔyɛ maŋ mli. Amɛtee amɛfee nakai nibii amɛgbe naa, amɛba, wɔkɛtee regional nakai nibii. Ebala akɛ shi, amɛ amɛyɛ maŋ, wɔyɛ maŋ mli. Kɛ wɔfee nɔ ko yɛ shia mli lɛ, ekɛ amɛ attack wɔ. Kɛ wɔfee nɔ ko, ekɛ amɛ attack wɔ. Shi kɛ amɛkɛɛ amɛfee nɔ ko afɔ amɛ daa, akɛ sane lɛ aka court. Ni wɔyɛ court. Eko yɛ Traditional Council. Ni wɔya be fɛɛ wɔya court, be fɛɛ wɔya wɔba. Kɛ eshɛ wɔmɔ, wɔfee wɔnɔ, amɛ amɛfee amɛnɔ. Shi kɛ wɔfee wɔnɔ, ekɛ amɛ attack wɔ. Bɛ tamɔ nyɔŋ kome nɛ, wɔyɛ sɛi yɛlɛ, yɛ Fiisɛɛ. Ni wɔyɛ sɛi wulu yɛlɛ. Wɔyɛ sɛi yɛlɛ, wɔshi kpɛ so, kɛ amɛha so ha. Wɔ asafoatsɛmɛi fɛɛ ba, wɔji atsɛmɛi, kɛ onukpai, wɔ onukpai nyɛmɛi kɛ, wɔtsɛ fɛɛ, wɔkpe. Wɔyɛ sɛi yɛlɛ, wɔtee wɔshi kpɛ so, kɛ aha so ha, so ha, amɛha sɛi yɛlɛ ni, afee nɔ fɛɛ nɔ, agbe naa. Tamɔ nɛɛ 11:30 mli, ni wɔji atsɛmɛi po ekomɛi tee tee. Wɔyɛ biɛ nɔ ni, ebala akɛ shi, ni Amasaman district police ba, ni eba ekɛɛ akɛ shi, akɛ owo maŋtsɛ, okɛ owo maŋtsɛ. Shi sɛi yɛlɛ wɔyeɔ. Yoo, amɛtee, ni amɛtee lɛ, ni division lɛ hu ba, amɛkɛɛ akɛ owo maŋtsɛ, owo maŋtsɛ, okɛ owo maŋtsɛ, amɛkɛɛ sane lɛ jɛ, sane lɛ, aha amɛ information kɛjɛ MCE ŋɔɔ. Akɛ owo maŋtsɛ. Shi kɛji aba nɔ, aba fee aplapla mɛi ma, amɛkɛɛ owo maŋtsɛ, ni amɛkɛɛ okɛɛ nakai, bɛ no lɛ, kɛ ogbe naa, koni commander kɛ etɔ, division commander kɛ etɔ, wɔna lɛ. Ogbe naa, wɔkɔ lɛ, wɔya nɛkɛ nɔ, ni Land Guard bii ni ja nyiɛ amɛhiɛ. Kɛ moto. Ni ja nyiɛ amɛ kɛ land guard bii. Mɛɛ land guard bii jɛ, kɛ nibii. Ni afee be kɛ nibii, blɔmɔ kɛ nibii yɛ shia. Tɔɔ, ni amɛtee, ni amɛtee. Ni wɔtee police station. Kɛ commander, okɛ station commander, okɛ commander, yɔɔ na kɛ oo. Amɛkɔ sa bɛ ko. Amɛbabote shia, amɛbayi, amɛkɛ nibii kɛye nii yɛ shia mli kɛ nibii. Bɔ ni nyɛ kɛbaji amɛnyɔ. Eji, ni Kofi amɛnyɔ. Kofi amɛnyɔ Alade, lɛ nyɛ amɛyɛ kɛba. Ni aba, ni aba, aba bo amɛyi yɛ shia mli. No patrol bii eba, polisifoi eba. Ni amɛba ni amɛkɛɛ, amɛ ni sɛɛ lɛ eba ni akɛ yɛ fɛɛ tee shia mli. Amɛkɛɛ polisifoi akɛ shi, kɛ amɛnyɛ amɛtsu amɛnitsumɔ, amɛba ni amɛbatsu amɛnitsumɔ. Shi tsu akɛ amɛ ni amɛtsu. Ni amɛbote shia, amɛbɔ yɛ kɛ nɔ mɔ kɛ nibii. Miwife na kɔ, ote na kɛ tsu miwife yɛ. Ni mibi oo, phone ni yɛ la, amɛhe phone ni yɛ dɛ. Moto ni mɔ mɔ shia, shia mli ni ji. Wɔ asafoatsɛ moto ji, amɛbalo moto ji fɛɛ kɛtee. Yoo, wɔyɛ jɛmɛ nɔ ni, ebala akɛ shi, ato akɛ shi oo, wɔ asafoatsɛ ko bɛ yɛ egbɛ nɔ. Yɛ egbɛ nɔ, amɛfo lɛ, ni ja yafo lɛ egbɛ nɔ. Kɛ asafobii ni kɛ amɛnyiɛ, amɛfo lɛ egbɛ nɔ. Atsu lɛ kakla agbe lɛ. Atsu lɛ kakla ayi lɛ, awo lɛ awo faa mli agbe lɛ, atsu lɛ kakla agbe lɛ aŋmɛ jɛmɛ. Ni mɛi kɛ naa mɛi. Ona, nyɛmɛi court yoomo jɛ ni yɔɔ biɛ, ekɛɛ mɛni, amɛye lumɔ yɛ Otublohum shishi. Ni amɛnyɛmɛi komɛi kɛ amɛya ni Sempe maŋtsɛ wo amɛ mɛni. Eto amɛ lumɔ, ni amɛkɛbafo amɛ. Shi ekɛɛ akɛ Sempe maŋtsɛ ji mɔ ni tsu amɛ. Ni Sempe maŋtsɛ ebɛ mli, no mli jɛ lɛ mli. Ona akɛ Ga ni nyɛyɔɔ jɛ, onukpa komɛi nyɛyɛ wɔhiɛ. Nyɛmusuŋ, nyɛbii ayɛ jwɛŋ, eshafeemɔ gbogbo gbɛ. No ji nɔ ni Ga bɛ lɛ efee be ni efee. Last year, ayɔɔ mɔ agbe gbɔmɛi yɛ Omanjor kɛ Sowutuom. We haven't seen any justice to now. No amɛyɔɔ agbe gbɔmɔ. Atsu mɛi ni atee biɛ ni papa si, ababɔ mɔ klante, ababɔ mɔ ko bi. Hausa bi, ababɛŋ. Nyɛnu tsɔ. Ni fee Ga fee kpɔtɔɔ. Last time I saw some video ko ni, amɔ numɔ ko ni nyɛyɛ nakai, ale atsɔ ni nakai, gbɛ ni nakai. Hey! Where are we going? And where do we even come from? 21st century, ni mɛi fɛɛ yaa nɔ. Ona Ga ni yɔɔ jɛ, ebaatsɛ kpakpa, mikɛɛ kɛ Ga. Mɛni ona mifee platform ni ona mikɛɛ Ga baajɔ, Ga baahi, Ga yaa nɔ. Ŋmɛnɛ yaa nɔ, Ga ŋmɛɛ shɛ. Tsɔ gbogbo shi nɔ kwɛ. Bo, mikɛɛ nakai Ga yaa nɔ. Mikɛɛ kɛ Ga ni yɔɔ jɛ, ni ji next 50 years ni baahi. Ni ani Ga yaa ŋmɛnɛ nɔ, ni magbo ali ya ni gbla. Ŋkpa ya wo magbo odɛ, magbo odɛ kɛ tsile kɛ shwɛ kɛ didi. Mikɛɛ nyɛ. Eshafeemɔ fa tsɔ. Kaaye bɛ ni kaaye, mɔ ko mɔ ko jɛ nyɛ. Afo gbɔmɔ, atsu lɛ kakla agbe lɛ. For nothing. Just because of lumɔyeli. Etɔ nyɛ ee. Ona bianɛ, bianɛ majɛ. Ona bianɛ videos ni mafee, I don't feel sympathy. But mashwie Ga nɛɛ shi, be ni baba lɛ, ni baba lɛ nakai. I don't give a fuck. Because nyɛmi nyɛ wɔyi, wɔyi nyɛ sɔ do kpɛ ko mɛ, nyɛya anɔkwale, and I don't give a damn. Majɛ, yes. Because kɛ wɔba shi nyɛ, lɛ kɛ majɛ gbɔmɔgbee kɛ nibii, klante ba kɛ nibii ni, ebaaya nɔ. Ebaaya nɔ tso. No bianɛ. Yoo, nanemɛi, suɔlɔi, ablade abii blublu ni kɛ mi yɔɔ biɛ yɛ Omashi TV lɛ nɔ, mada nyɛ shi akɛ nyɛna nyɛ, wɔtsu nyɛ anu wɔtee wɔyakwɛ sini mfoniri lɛ, wɔba shweshweeshwe. Tsɔɔ akɛ, bɛ, jibi ni yaa nɔ yɛ Fise nɛ. Ni, lɛɛlɛŋ, ni come across sini mfoniri nɛɛ, I was a bit surprised. Ni mihiɛ fee, mihiɛ yaa. Onu mi shishi. Yeah. Ni mihiɛ fee mihiɛ yaa. Mɛni hewɔ ni miwie akɛ ni mihiɛ fee mihiɛ yaa? Ni mihiɛ fee mihiɛ yaa in a sense akɛ shi Fise nɛɛ mina akɛ eyeko be ko bɛ weekend nɛɛ nɔ. Ni akɛgbele palace lɛ naa yɛ jɛi. Ni wɔtsɛ Nii Adote Otintor hu eyɛ mli, ni eyɛ jɛmɛ. No nɔ ejɛ, ni miibi akɛ, mɛni pɔtɛɛ ji nɔ ni yaa nɔ yɛ nakai jɛi? Nyɛ producer, ana pictures, mfoniri lɛ ekomɛi. Wɔtsɛ Nii Adote Otintor, be mli ni, bɛ, wɔtsɛ Nii Adote Otintor ji mɔ ni ona yɛ jɛi ni Fise, ni be mli ni akɛgbele palace naa yɛ jɛmɛ, bɛ palace lɛ sod lɛ ni afeɔ mɛni? Afɔɔ a-cut sod, tsɔɔ akɛ agbele naa. Nyɛmɛi, ni wɔ miibi akɛ shi, wɔtsɛ Nii Sempe, aso eyɛ mli? Ni nɛkɛ nibii nɛɛ fɛɛ yaa nɔ lo? Ejaakɛ, kɛji nɛkɛ wiemɔi tete shi lɛ, makpa wɔtsɛ Nii Adote Otintor, Nii Sempe fɛɛ kɛ maŋkralo kɛha Ga State akɛ, miikpa lɛ fai, miikpa lɛ fai, nɔ ko afee lɛ. Shi moŋ, akɛni afee be sane nɛɛ, lɛ ji mɔ ni wɔnuɔ enaa wiemɔ yɛ tsɛmɛi ateŋ titri, ni daa nɛɛ ewie about ekomefeemɔ kɛ toiŋjɔlɛ, ekomefeemɔ, toiŋjɔlɛ. Agbɛnɛ, ntibli komɛi po, ni taflatsɛ, ni sɛɛbii yɛ wɔlɛ lɛ, wɔtsɛ nɛɛ ji mɔ ni eha ni wɔna wɔfee mɛni? Eha ni wɔna wɔle nɛkɛ ntibli nɛɛ. Tsɔɔ akɛ shi, lɛɛlɛŋ, tsɛmɛi pii yɛ, ni atara traditional councils lɛ, ni amɛkɛ amɛyi bɔɔ jogbaŋŋ. Nyɛmɛi, mɛɛba sane ba lɛ nakai? Mɛni nɔ hewɔ pɛlɛ as Gamɛi, ni ayeɔ afi nɛɛ, miiwie akɛ, wɔkwɛ jɛmɔ jogbaŋŋ, ni afi yeli nɛɛ akafee nɔ kroŋkroŋ, ekafee la yɛ shishwiemɔ. Ejeŋ jeŋ shwiemɔ. Mɛɛba Gamɛi? Bianɛ nɔ fɛɛ nɔ hu shwieshwie flamaya nɔ. Ni wɔ daa nɛɛ, jɛmɔ lɛ baaba nɛɛ, baaba nɛɛ, baaba nɛɛ kɛ sɔŋŋ, shi sanebimɔ ji akɛ, Fiisɛ nɛɛ, namɛi anɔ mli ni? Ni mɛni ji nɔ ni kɛ nti nti eba jɛmɛ, mɛni eha ni nti nti egboi nɔ yɛ jɛmɛ? Mɛɛba kwraa nyɛmɛi? Mɛɛba Gamɛi wɔkɛ wɔhe ha jɛmɔ daa gbɔkɛ gbi ona nɛkɛ? Daa gbɔkɛ gbi ona nɛɛ, wɔkɛ wɔhe ha jɛmɔ. Bɛ wɔha ni awie wie kɛ shishi. Tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi, wɔkɛɛ GaDangme ehiŋ lɛ ji nɔ ni wɔfɛɛ wɔfeɔ. Wɔkɛɛ GaDangme ehiŋ lɛ, ehiŋ lɛ ji nɔ ni wɔfɛɛ wɔtaoɔ. Shi nyɛhaa wɔbia wɔhe akɛ, GaDangme ehiŋ lɛ nɔ nɔ ni? Kɛji nyɛmi nyɛnu nyɛmi shishi, ni wɔnyɛɛɛ wɔkɛ wɔhe ana wiemɔ, kɛ sane ko aloo naagba ko eba, wɔsɔŋŋ wɔnyɛɛɛ wɔsɔ, aloo wɔnaaa onukpai kpakpai taflatsɛ ni amɛbaadamɔ mli, ni amɛbaakwɛ ni shia jɔ ni mli akwɛ. Nyɛhaa wɔbia wɔhe akɛ Ga ebaaya nɔ ni? Mɛni odebi ni ama wɔ Rasta? Mawie ni mawie daa akɛ, ona youth lɛ ni nyɛnaa. Jeee ni mi-encourage wɔ youth lɛ kɛha nibii gbohii feemɔ, shi moŋ miwieɔ daa akɛ, tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi, ona wɔ oblahii kɛ oblayei abii ni wɔjeje nɔ. Su kɛ baŋ gbohii mli aloo su kɛ baŋ ji mli ni wɔnyiɛ, taflatsɛ, jeee wɔshwe naa. Shi moŋ eja akutso lɛ. Akutsei ni wɔjɛ jɛmɛ lɛ, akutsei lɛ ji nɔ ni efee wɔ nakai. We were not born to be stubborn, but it is the will of the community. Afɔ wɔ akɛ wɔbaatsɔmɔ gbekɛbii, toiŋkpoŋkpɔlɔi kɛ toigbolɔi. Shi moŋ, eji akutsei ni wɔjɛ mli lɛ, tsɔsemɔ ni yɔɔ mli lɛ, tsɔsemɔ lɛ bɛ strong. Onu shishi? Tsutsu ko lɛ, onyɛmi bi lɛ, obi ni. Tsutsu ko lɛ, onyɛmi bi lɛ, obi ni. Onyɛ bi lɛ, onyɛmi ni. Otsɛ bi hu, onyɛmi ni. Shi ŋmɛnɛ te wɔnaa lɛ aha tɛŋŋ? Ŋmɛnɛ ebɛ lɛ nakai dɔŋŋ. Ŋmɛnɛ ebɛ lɛ nakai dɔŋŋ. Wɔkɔmɔ wɔhe, wɔtiti wɔhe, wɔjɛjɛ wɔhe. Ashwieshwie hiɛ ashi, kɛ nyɛnyɛ nomɛi ji nɔ ni moŋ Gamɛi wɔta he. Tsutsu ko kɛji atsi Gamɛi ataa, shade, nibii kpakpai ji nɔ ni awieɔ kɛ pian sɛɛ. Shi ŋmɛnɛ ŋmɛnɛ nyɛhaa wɔbia wɔhe akɛ kɛ atsi Gamɛi ataa, mɛni ji nɔ ni awieɔ? Nyɛhaa wɔbia wɔhe akɛ ŋmɛnɛ ŋmɛnɛ kɛji atsi Gamɛi ataa, mɛni ji wiemɔ pɔtɛɛ ni awieɔ? Shaa wiemɔ, wiemɔ gbohii, no ji nɔ ni awieɔ kɛshiɔ Gamɛi. Jeee yɛ nɔ ko nɔ ko nɔ ko hewɔ. Shi moŋ kɛha ekomefeemɔ ni bɛ wɔteŋ amli. Miibi sane, Fiisɛ, mɛni he apeleɔ yɛ jɛmɛ? Mɛni he apeleɔ yɛ jɛmɛ? Ni namɛi ji mɛi ni pɔtɛɛ ni esa ni amɛye lumɔ yɛ jɛmɛ? Mɛni ji lumɔ gbɛjianɔtoo? Te shikamɔ yɔɔ eha yɛ Fiisɛ ha tɛŋŋ? Nyɛmimɛi, nanemɛi, suɔlɔi, masumɔ akɛ magbele phone lines lɛ, bɔ ni afee ni mikwɛlɔi, sorry, bɔ ni afee ni mikwɛlɔi lɛ hu anyɛ atswa ni amɛfee mɛni, amɛtsɔɔ amɛjwɛŋmɔ. Ona, masumɔ akɛ magbele phone lines, bɔ ni afee ni mikwɛlɔi anyɛ atswa ni amɛtsɔɔ amɛjwɛŋmɔ. Shi dani magbele phone lines lɛ, mikɛɛ Fiisɛ, lɛɛlɛŋ eye ko be ko ni wɔtsɛ Nii Adote Otintor, bɛ makɛɛ hɔ ni wɔnɛɛ nɔ ni aye afi yɛ jɛmɛ ni abafee mɛni, aba, agbele palace naa kɛ nibii. Shi lɛɛlɛŋ shwane ni eyate shi yɛ wɔmli lɛ, sini mfoniri ni mina yɛ social media, ebɛ migbɛ nɔ, bɛ mfoniri be mli ni wɔtsɛ Nii Adote Otintor kɛ Fiisɛ maŋtsɛ, aloo Fiisɛ he ni gbɛ agbele palace lɛ yɛ, bɛ maŋtsɛyeli ni yɔɔ jɛi, kɛ makɛɛ lɛ, mfoniri lɛ ji nɔ ni ofee mɛni, ona ŋmlɛtswaa nɛɛ. Bo onu shishi, nyɛmimɛi, ni miibi akɛ, mɛɛba ebaa lɛ nakai? Mɛni nɔ ji nɔ ni yaa nɔ yɛ jɛmɛ? Lɛɛlɛŋ, masumɔ akɛ mikwɛlɔi lɛ hu, mɛi ni kpaa amɛtsui amɛbɛŋkɛɔ amɛ TV lɛ, masumɔ akɛ amɛ hu amɛfee mɛni, amɛkwɛ sini mfoniri lɛ shikome ekoŋŋ ni wɔbo. Nyɛnu Ayitey Akuma ni ji Cavani Lawrence, lɛ ji mɔ ni fee mɛni, e-page nɔ ni ana sini mfoniri nɛɛ yɛ, kɛ enaa wiemɔ akɛ ni efee nyɛ nuu lɛ, enibii lɛ kɛ e-post lɛ, mina lɛ hu ena nɔ. Shi video lɛ ni ana, mibɛ he ni mishe, ni mikɛ mijwɛŋ aahu, mijwɛŋmɔ shi yɛ he. Masumɔ akɛ wɔkwɛ sini mfoniri lɛ shikome ekoŋŋ wɔba. Kɛ nɔ ko ba Ga nɔ owie, they use some foolish people, some riffraffs. Amɛbaawie akɛ, oh, mi nɔ yɔɔ, oshɛ Ga hiɛ ashi, oshɛ Ga hiɛ ashi. Shi nyɛ nyɛle akɛ nibii komɛi ni yaa nɔ yɛ Ga hiɛ, kɛ awie nyɛsumɔɔ ni ayɔɔ anɔkwale. Because some of you are so stupid, nyɛmusu miiwo mɔ. Ona, kɛ ita shi ni ojwɛŋ Ga hiɛ, obi oya kɛshi, ah! 21st century, we have set people ni amɛ-lead wɔ. Dani amɛkɛ sane agbe gbɔmɛi. Nyɛkwɛa video nɛɛ ni matsa nɔ. Ma-break yoomo diɛŋtsɛ down. Nyɛkwɛa video nɛɛ. Agoo ni mikɛɛ naa mɛi. Migbɛi ji Nii Osei Akoto, ni ji enyɔ, Fiise Jaasetsɛ, Otublohum. Otublohum ji wɔ paramountcy. Fɛɛ mɛi akɛɛ Fiise wɔyɔɔ, Fiise Otublohum. Sɔɔmɔ ji Fiise. Otublohum shishi wɔyɔɔ kɛjɛ blema. Wɔniimɛi kɛ wɔnaamɛi ayinɔ. Wɔyɛ maŋ nɛɛ mli. Wɔfɛɛ wɔfee ekome yɛ maŋ nɛɛ mli. Ni Otublohum shishi, sɛɛ shishi wulɔmɛi shishi wɔyɔɔ. Shi sɛɛ nɛɛ, fɔji eti amɛ, amɛkɛ amɛya Sempe, ni awo amɛ, ni amɛshwie wɔ yɛ maŋ mli. Oh. Te yaa Sempe ni ashwie wɔ yɛ maŋ mli tɛŋŋ? Amɛkɛ amɛya Sempe, koni Sempe awo amɛ maŋtsɛ, koni amɛfa wɔ yɛ maŋ mli. Ni mɔ ko nyɛ etee shia, aloo mɔ ko nyɛ etee maŋ, loo jɛi ko ba, ni eba ni afa lɛ yɛ maŋ mli. Wɔ yɛ maŋ mli. Amɛtee amɛfee nakai nibii amɛgbe naa, amɛba, wɔkɛtee region nakai nibii. Eba lɛ akɛ shi, amɛ mli yɛ maŋ, wɔ yɛ maŋ mli. Kɛ wɔfee nɔ ko yɛ shia mli lɛ, ekɛ amɛ attack wɔ. Kɛ wɔfee nɔ ko, ekɛ amɛ attack wɔ. Shi kɛ amɛkɛɛ amɛfee nɔ ko, wɔfo amɛ daa, akɛ sane lɛ aka court. Ni wɔyɛ court. Eko yɛ Traditional Council. Nyɛbo atoi, nyɛboa toi. Ni wɔya bifo, wɔya court bifo, wɔya wɔba. Kɛ eshɛ wɔmɔ, wɔfee wɔnɔ, amɛfee amɛnɔ. Shi kɛ wɔfee wɔnɔ, kɛ aba attack wɔ. Baatamɔ nyɔŋ kome nɛ, wɔyɛ sɛiyɛlɛ yɛ Fiise. Nti wɔyɛ sɛi wulu yɛlɛ. Wɔyɛ sɛiyɛlɛ. Wɔshi kpee So, kɛ maha So ha. Wɔ asafoiatsɛmɛi fɛɛ ba, wɔdiɛŋtsɛmɛi, kɛ onukpai, wɔ onukpai nyɛmɛi kɛ, wɔtsɛ fɛɛ, wɔkpe. Wɔsɛɛ, wɔkpe So. Kɛ aso, aba sɛɛ ni afee nɔ fɛɛ nɔ agbe naa. Tamɔ nɛɛ 11:30 mli, ni wɔdiɛŋtsɛmɛi po ekomɛi tete. Wɔyɛ biɛ nɔ ni, eba lɛ kɛ shi, ni Amasaman district police ba, ni eba kɛ shi akɛ owo maŋtsɛ, okɛ owo maŋtsɛ. Shi sɛiyɛlɛ wɔyeɔ. Yoo, amɛtee, ni amɛtee yɛ. Ni division lɛ hu ba, amɛkɛɛ akɛ owo maŋtsɛ, okɛ owo maŋtsɛ, amɛkɛɛ sane lɛ, aha amɛ information kɛjɛ MCE ŋɔɔ akɛ owo maŋtsɛ, shi kɛji aba nɔ, aba fee apla, amɛkɛɛ owo maŋtsɛ, ni amɛkɛɛ kɛkɛ nakai, bɛ no lɛ, kɛ ogbe naa, koni commander kɛ etɔ, division commander kɛ etɔ, wɔna lɛ. Ogbe naa, wɔkɔ lɛ, wɔnaa akɛ no, na, Land Guard bii, ni ja nyɛmɛi hiɛ. Kɛ moto. Kɛ moto. Ni ja nyɛmɛi kɛ Land Guard bii. Ei. Ŋmɛ Land Guard bii jɛ. Kɛ nibii, ah. Ni afee, break kɛ nibii, break kɛ nibii, shi amɛ. Tɔɔ, ni amɛtee. Ni wɔtee police station. Yɛ commander, okɛ, station commander, okɛ, commander, yɔɔ na akɛ oo. Amɛkɔ sa bɛ ko. Amɛbabote shi amɛbayi ŋwa mɛi kɛ nibii kɛ yei ni yɔɔ shia mɛi kɛ nibii. Bɔ ni nyɛ kɛbaye amɛnyɔ. Eji, ni Kofi amɛnyɔ. Kofi amɛnyɔ Alade, lɛ nyɛ amɛnyɛ kɛba. Ni aba bo amɛ yɛ shia mli. No patrol bii eba. Policefoi eba. Ni amɛba ni amɛkɛ amɛ ni sɛɛ lɛ eba, ni akɛ yei fɛɛ tee shia mli. Amɛkɛɛ policefoi akɛ shi, kɛ amɛnyɛ amɛtsu amɛnitsumɔ, amɛba ni amɛtsu amɛnitsumɔ, shi tsu akɛ amɛnyɛ amɛtsu, ni amɛbote shia, amɛbɔ yei kɛ nɔmɔ kɛ nibii. Ŋwa esi na kɔ, ote na kɛ tsu aŋwa efi yei. Ni mibi oo, phone ni yɛ la, amɛhe, ni phone ni yɛ. Moto ni mɔmɔ shi shia mli ni ji wɔ asafoiatsɛ moto ji, amɛbalo moto ji fɛɛ kɛtee. Yoo, wɔyɛ jɛmɛ nɔ ni, eba lɛ kɛ shi, atswa kɛ shi oo, wɔ asafoiatsɛ ko bɛ yɛ egbɛ nɔ. Yɛ egbɛ nɔ, amɛfo lɛ, ni ja, amɛfo lɛ egbɛ nɔ. Kɛ asafobii ni kɛ amɛnyiɛ, amɛfo lɛ egbɛ nɔ. Atsu lɛ kakla agbe lɛ. Atsu lɛ kakla ayi lɛ, awo lɛ awo faa mli agbe lɛ, atsu lɛ kakla agbe lɛ aŋmɛ jɛmɛ. Ni mɛi kɛ naa mɛi. Ona, nyɛma court yoomo jɛ ni eyɔɔ biɛ, ekɛɛ mɛni amɛye. Nyɛmɛi, nanemɛi, suɔlɔi, ablade abii blublu ni kɛ mi yɔɔ biɛ yɛ Omashi TV lɛ nɔ. Bo diɛŋtsɛ kwɛmɔ wiemɔ ni yaa nɔ. Ni taflatsɛ nɛkɛ wiemɔ, nyɛ pama yaa nɔ. Miitao mabi sane ko akɛ shi, kɛ akɛɛ Otublohum kɛ Sempe ni mpele fɛɛ sɛɛ yɛ. Kɛ Otublohum bii kɛ Sempe bii ni mpele fɛɛ sɛɛ yɛ. Kɛ oba Ga Traditional Council lɛ, Sempe efee paramount chief yɛ jɛmɛ. Ni Otublohum efee paramount chief yɛ jɛmɛ, ni ji wɔtsɛ Nii Dodoo Nsaki. Kɛ wɔtsɛ Nii Adote Otintor. Ni wɔmiibi akɛ, taflatsɛ, tsɛmɛi enyɔ nɛɛ, ani amɛyɔɔ jogbaŋŋ? Ani amɛyɛ ekome? Amɛta shi yɛ ekome, ni amɛpam Ga-Dangme tso ŋwɛi fɛɛ yɛ. Ni mibi akɛ, eba lɛ tɛŋŋ ni eko kɔklɔ pɛ, miibi, eko kɔklɔ, because, taflatsɛ, Fiisɛ daa fe Ga tso muu fɛɛ. Nɔ ni mibi akɛ, kɛji lɛɛlɛŋ tsɛmɛi nɛɛ amɛ ekome, ni amɛbɔ amɛwɔ mɔdɛŋ akɛ amɛbaakwɛ ni Ga tso muu fɛɛ anyiɛ, eba lɛ tɛŋŋ ni eko kɔklɔ nɛɛ pɛ ya create nɔ kroko ŋwɛi? Miibi tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi. Wɔtsɛ Nii Dodu Nsaki kɛ wɔtsɛ Nii Adote Otintor. Tsɛmɛi, taflatsɛ, miikpa nyɛ fai, miikpa nyɛ fai, nɔ ko afee nyɛ. Shi miibi nyɛ akɛ, nɔ ni yaa nɔ yɛ Fiisɛ nɛɛ, mɛni ji nyɛnaa wiemɔ, mɛni ji wiemɔ ni nyɛyɔɔ kɛha nyɛmaŋbii? Ejaakɛ be ni eyafee mɛi enyɔ, be eyafee Sempe kɛ Otublohum, mɛni eyapeleɔ? Tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi, ato Ga shi momo kɛjɛ jeŋ jeŋ sa. Ni wɔ, miibi anɛ nɔ ni yaa nɔ po kɛ mijwɛŋ ya ŋwɛi, mijwɛŋmɔ shɛɛɛ. Ni mibiɔ ya akɛ mɛni he nɔ wɔpeleɔ? Awa wɔyi aa oo, namɛi nɔ kpɛ wɔ nɛkɛ yɛ. Nyɛmɛi, eno ma nɛ, shi masumɔ akɛ magbele phone lines lɛ bɔ ni afee ni mikwɛlɔi lɛ hu anyɛ atswa, ni amɛfee mɛni, ni amɛtsɔɔ amɛjwɛŋmɔ. 0274324331. 0274324331. Mɛni pɔtɛɛ ji nɔ ni yaa nɔ yɛ Fiisɛ? Aahu gbɔmɔgbee kɛ nibii fɛɛ jeje mli. Mɛɛba, mɛni toko ŋkura shwɛmɔ wɔshwɛɔ yɛ Ga nɛɛ? Gamɛi, mɛni toko ŋkura shwɛmɔ wɔshwɛɔ nɛɛ? Ni wɔ diɛŋtsɛ wɔna akɛ nɛkɛ nibii nɛɛ bɛ pii, kɛ atsɛtsɛ gbɛi komɛi po lɛ, onaa akɛ shi gbɛi komɛi ni afeɔ oti yɛ nɔ ni yaa nɔ mli lɛ, jeee Ga-Dangme gbɛi. Shi moŋ, akɛni wɔnɔ mli ji he ni eba yɛ, wɔbɛ kɛ awie lɛ, abaawie kɛshi Gamɛi. Ni wɔnɛɛ nɛɛ mli nɔ, shi akɛ wɔkɛ wɔnane baama shi. Ni afee mɛni? Atswa ta kɛshi nɛkɛ nifeemɔ nii nɛɛ. No bo lɛ, Gamɛi, afee. Ona, enɛ ni haa ni kɛ fɛɛ mɛi pii kɛ dɔlɛ wieɔ akɛ shi Ga ni wɔyɔɔ lɛ, ebɛ hii lɛ ko ni ebaahi. Ejaakɛ mɛi ni yɔɔ wɔhiɛ lɛ, amɛfeko ready akɛ amɛbaajaje Ga-Dangme aha wɔ. Onu mi shishi? Amɛfeko ready akɛ amɛbaajaje Ga-Dangme aha wɔ. Taakɛ bɔ ni wɔtsɛ Nii Adote Otintor nɛɛ nɔnaa wiemɔ ni ekɛba, be mli ni ekɛ Ga asafoiatsɛmɛi ya national mɔ, ni eha ni amɛle akɛ traditional council lɛ ni wɔnaa ni amɛtara. Sorry. Tsɛmɛi, traditional council lɛ ni wɔnaa ni amɛtara, amɛ sɔŋŋ po amɛkɛ amɛhe yeee. Amɛkɔmɔ amɛhe. Amɛ sɔŋŋ po amɛkɔmɔ amɛhe, amɛkɛ amɛhe yeee. Ni wɔtsɛ Nii Adote Otintor, taflatsɛ, kɛ nɛkɛ wiemɔi nɛɛ baba yɛ maŋ jara nɔ, ni nɛkɛ nibii nɛɛ hu yaa nɔ lolo lɛ, tsɔɔ akɛ shi nii lɛ yaa nɔ, ni afeko ready hu akɛ shi abaakwɛ ni abaajaje. Onu mi shishi? Mɛni yɔɔ fɛo? Akɛ kɛji ekolɛ team A kɛ team B nɛɛ nuu amɛwo shishi akɛ bɔ fɛɛ bɔ ni ji lɛ, kɛ maŋ mli eja enyɔ po lɛ, amɛbɛ, mɛi nɛɛ amɛfee amɛnii, mɛi nɛɛ amɛfee amɛnii lɛ, mɛni yɔɔ fɛo? Akɛ trukaa, tsɛmɛi enyɔ nɛɛ fɛɛ baaba, nyɛbafee nyɛmɛi nɛɛ fɛɛ ekome. Ni amɛle akɛ nɔ ni amɛna ni amɛpeleɔ lɛ, ni amɛkomɛi ni, mɛi komɛi ni baatswa ta ni amɛshi. Amɛ po ŋmɛnɛ kɛji atsi amɛ ta amɛbɛ. Kɔkɔ nyɛbaawo mli po obaana akɛ mɛi komɛi gbogbo 200 years ago. Atswa ta 200 years ago, mɛi komɛi gbogbo kɛ nibii. Tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi, mɛni he nɔ ji nɔ ni Gamɛi wɔpeleɔ? Nyɛmɛi, masumɔ akɛ, mina akɛ Tigo lɛ efee naagba fioo, no hewɔ masumɔ akɛ mikɛ MTN line lɛ hu afɔ jɛmɛ. Aleenɔ kɛji otswa Tigo lɛ ni onine shɛɛɛ wɔnɔ, okɛ otswa 0553898566, 0553898566, kɛ WhatsApp lɛ hu lɛ, obaanyɛ otswa kɛkɛ, wɔkɛ bo efee mɛni, wɔkɛ bo efɔ kpaa nɔ. 0553, 0553898566. Mikɛɛ mɛni, shikome ekoŋŋ, 0553898566. Bɔɔ mɔdɛŋ koni otswa ni ofee mɛni, otsɔɔ ojwɛŋmɔ concerning nɔ ni yaa nɔ yɛ Fiisɛ. Ni miwie akɛ eyeko be ko ni wɔ diɛŋtsɛ wɔtsɛ Nii Adote Otintor eyɛ jɛmɛ ni agbele palace naa kɛ nibii fɛɛ. No hewɔ, video hu ni circulate-ɔ yɛ platform lɛ nɔ, kɛ mijwɛŋ aahu lɛ, mijwɛŋmɔ shɛɛɛ he, ni misanebimɔ ji akɛ, mɛni pɔtɛɛ ji nɔ ni yaa nɔ yɛ Fiisɛ? Ni tsɛmɛi, Otublohum, Otublohum ni ji wɔtsɛ Nii Dodu Nsaki, enɔ mli bii, kɛ wɔtsɛ Nii Adote Otintor, Sempe maŋtsɛ, nɔ mli bii, mina akɛ caller ko eba kpaa nɔ. Hello, Ablade, ofainɛ ogbɛi kpaa nɔ, ogbɛi kɛ he ni otswaa kɛjɛɔ. Ofainɛ mitswa kɛjɛ Banana, atsɛɔ mi Nii Tɛte. Ofainɛ, anu nɔ aya? Nɔ ni ta mawie pɛ ji, kɛ wɔkwɛ press conference lɛ fɛɛ ni mɛi ni atswa wɔ tswa ato. Mɛi amɛkɛɛ other party lɛ kɛ amɛyɛ Otublohum shishi. Ni wɔna Nii Sempe hu ni eje egbele palace. Mɔ ni Nii Sempe le akɛ nakai fɛɛ sɛɛ maŋ, eyɛ Sempe shishi aloo eyɛ Otublohum shishi? Akɛ kɛ wɔkwɛ nɔ ni wɔtsɛ, wɔnyɛmi lɛ yɔɔ studio lɛ tswa ato, wɔbaahi abiɛ ni wɔbaa. Ebe ni wɔnyɛ fɛɛ kɛ wɔ anɔkwale. Ekã yɛ maŋ ko ni atsɛɔ lɛ Fiisɛ, ni Fiisɛ efee best. Aloo eyɛ Otublohum. No sane kuku ni mibiɔ ji no. Ni mɛɛ ŋgbɔdɔŋ na agbe mɔ ko ni aye wala yɛ edɛŋ nɛɛ. Te ata ama ya lɛ tɛŋŋ? Ba, no omanye aba. Yoo, minyɛmi, oyiwaladɔŋŋ kɛ osanebimɔ. Nyɛmi nuu lɛ sanebimɔ ji akɛ shi, no hewɔ, nɔ ni yaa nɔ nɛɛ, nɔ ni yaa nɔ, namɔ akɛ shwamɔ yaa shwa, ni taakɛ beni nyɛmi nuu lɛ kome wie akɛ oo, lɛɛlɛŋ, amɛ fɛɛ amɛle akɛ Otublohum shishi amɛyɔɔ, shi all of a sudden nɛɛ, nyɛmimɛi krokomɛi etsɛ amɛ, akɛ amɛya Sempe koni ato amɛ onukpa kɛ nibii yɛ jɛmɛ. Enɛɛmɛi fɛɛ, taflatsɛ, eji, ona, nyɛshishiumɔ wiemɔi komɛi, aloo mamanɔwomɔ wiemɔi komɛi. Ona, kɛji wiemɔ nɛɛ, eji anɔkwale aloo amale po. Ona, aloo taflatsɛ okɛɛ lɛ akɛ amale awiemɔ nɛɛ. Be mli ni abaana ni abaajaje lɛ, no mli lɛ, etee mɛi babaoo atoi amli. Ni no na, how they will jump into conclusion, amɛ jump into conclusion momo. Nyɛmimɛi, maba, Ga-Dangme maba. Ni aye afi eta. Aloo anyɛ afi yeli lɛ mli lolo. Ni nɛkɛ nibii miitete shi. Nɔ ni kɔ akwɛ sini fo ni lɛ mli, ona akɛ nyɛmi nuu lɛ wie wiemɔ ko akɛ, eko tee nɔ ni sa afi lɛ. Afi pɛpɛɛpɛ nɛ. Ni nɛkɛ bei amli, ni ayoyo, ni ajija. Yɛ omanjɔ. Suɔtoo omanjɔ ni amli. Ejaakɛ maŋ wala lɛ ŋmɛŋmɛ amɛ. Ga fɛɛ oblantai amaŋtsɛ, lɛ hu ebi. Ni ato lɛ lumɔ asɛɛ maŋtsɛ. Ewala ŋmɛɛ lɛ. Tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi. Ni wɔnyɛ wɔbi wɔ akɛ Ga te yaa lɛ ha tɛŋŋ. Ona, enɛɛmɛi fɛɛ kɔ ojwɛŋmɔ shɛ. Nɔ ni ata akɛ sane lɛ bɔ ni nyɛmi nuu lɛ ni tswa nɛɛ bi lɛ. Akɛ, aso wɔtsɛ Nii Adote Otintɔ ele nɔ ni yaa nɔ yɛ jɛi? Mɛni ji nɔ ni yaa nɔ? Wɔtsɛ Nii Dodu Nsaki lɛ, mɛni ji nɔ ni yaa nɔ? Ejaakɛ, kɛ atsi Otublohum pɛ, bɛ esa ni ona akɛ, Paramount lɛ, wɔtsɛ Nii Dodu Nsaki ji mɔ ni yɛ. Ni atsi Sempe lɛ hu ta pɛ, bɛ esa ni ona akɛ, wɔtsɛ Nii Adote Otintɔ. Ni ni kɛ bo yɔɔ nɛɛ nyɛmimɛi. Nakai nɔ ko hu nɔ, nti nti nɛɛ ko nɔ hu yaa nɔ yɛ Kwashieman. Jeee Kwashieman hu pɛ, kɛ otee Nii Boi maŋ, nɛkɛ nti nti nɛɛ nɔ hu eko yaa nɔ. Maba. Tsɛmɛi maba. Awa wɔyi awo. Migbele phone lines lɛ 0553898566, 0553898566. Nyɛmimɛi, bɔɔ mɔdɛŋ koni bo hu otswa, ni onyɛ otsɔɔ ojwɛŋmɔ. Ayɛ nɔ ni yaa nɔ. Aloo, kɛ oyɛ sanebimɔ ko lɛ, bɔɔ mɔdɛŋ koni onyɛ ofee mɛni, otswa, ni obi, ejaakɛ, Ga-Dangme lɛ nɔyaa kɛ shwelemɔ ji nɔ ni wɔ fɛɛ wɔtaoɔ. Ni dani Ga-Dangme lɛ baanyiɛ, jeee mikome, jeee okome, shi moŋ, akɛ wɔnu wɔhe wɔshi, ni wɔtsa yaa. No, then Ga-Dangme baanyɛ ekɔ mama kpakpa ni ebu. Ejaakɛ daa nɛɛ, awie mama kpakpa kɔmɔ ni Ga baakɔ ni ebaabu, ni ona mama kpakpa lolo. Ashɛko he ni abaana mama kpakpa po yɛ. Talking of ni abaakɔ ni ebaabu. Maba. Ni wɔ jeee nyɛmimɛi ji wɔ. Jeee Nabi abii ji wɔ, jeee Nana Kanso abii ji wɔ, jeee Nana Shishu abii ji wɔ. Mɛni nɔ, mɛni hewɔ pɛlɛ, aloo, mɛni wɔfeɔ tsika amanya nɛɛ ni kɛ taflatsɛ, nyɛhaa wɔbia wɔhe akɛ, blema, mɛi ni bato shi lɛ, ni amɛgboi, ni amɛtee kɛ lɛɛlɛŋ, ni amɛsisai. Taakɛ beni wɔkɔ, aloo wɔna lɛ, aloo wɔjwɛŋ lɛ, kɛ nakai ni naa nɔ ni amɛsisai. Bi ohe, put yourself in their shoes. Ona, nyɛkɛ nyɛ, ona, tsɛmɛi kɛ fɛɛ yɔɔ akɛ, nyɛkɛ nyɛ, ona, nyɛkɛ nyɛ a-compare wɔtsɛmɛi, mɛi ni amɛgbo amɛtee akɛ. Nyɛ imagine akɛ, lɛɛlɛŋ mɔ fɛɛ mɔ baasɛɛ naa kɛ gbele. No hewɔ kɛji nyɛ hu nyɛ ni nyɛgbo nyɛtee, ni nyɛmiikwɛ, nyɛsɛɛ fɛɛ tsaka amanya nɛkɛ. Aso nyɛsusuma baana miishɛɛ lo? Tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi, miibi. Aso nyɛsusuma baana miishɛɛ lo? Maba, ni ashwieɔ Ga anyiɛ ashi nɛkɛ. Tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi, miibi sane lɛ, olololo. Akɛ Fiisɛ, mɛni ji nɔ ni pɔtɛɛ yaa nɔ yɛ jɛmɛ? Sɛmpemɛi anɔ, aloo Otublohum bii anɔ? Miibi. Miibi akɛ Sɛmpemɛi anɔ, aloo Otublohum bii anɔ? Nɛkɛ wɔkɛbaakɔmɔ wɔhe, kɛkɛ be ni wɔbaana, sorry, politicians ebabɔi interference feemɔ, baa amɛkɛ amɛhe ebawo mli, be ni wɔbaahe lɛ shi, baa amɛkɔlɔ wɔnibii, baa amɛ, ona, amɛfee wɔ niseniianii, amɛtatai wɔ kpɔŋɔ, ejaakɛ wɔŋmɛŋmɛi wɔyiŋ ahe. Onu mi shishi? Wɔŋmɛŋmɛi wɔnii ahe. Ga maŋbii, Ga maŋbii, wɔyeɔ wɔ diɛŋtsɛ wɔnii, ni wɔtsɔmɔ wɔhe nyɔji, wɔtsɔmɔ, odɛŋ ni atsɔmɔ wɔ nyɔji. Maba. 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 Nyɛmɛi, nyɛhaa wɔkwɛa sini mfoniri lɛ shikome, ni wɔboa wiemɔ toi. Nyɛhaa wɔkwɛa sini mfoniri lɛ, wɔboa wiemɔ toi shikome. Ni amɛnyɛmimɛi komɛi kɛɛ amɛya ni Sɛmpe maŋtsɛ wo amɛ mɛni. Anytime kɛ nɔ ko ba Ga nɔ yɛ, they use some foolish people, some riffraffs. Amɛbaayɔɔ akɛ, oh, mi nɔ yɔɔ, oshɛ Ga nɔ shi, oshɛ Ga nɔ shi. Shi nyɔŋ nyɛ lɛ akɛ nibii komɛi ni yaa nɔ again. Kaawie nyɛsumɔ ni ayɔɔ anɔkwale. Because some of you are so stupid, nyɛmusu miiwo mɔ. Ona, kɛ ta shi ni jwere Ga nɔ, obi oya kɛshi, ah! 21st century, we have set people ni amɛ lead wɔ. Dani amɛkɛɛ esa ni agbe gbɔmɛi. Nyɛhaa wɔkwɛa video nɛɛ ni matsa nɔ. Ma break yoomo jɛ down. Nyɛhaa wɔkwɛa video nɛɛ. Amen. Agoo niimɛi kɛ naamɛi. Ŋgbɛji ni ofee akoto, ni ji enyɔ. Fiisɛ jaasetsɛ. Otublohum. Otublohum ji wɔ paramountcy. Fɛɛ mɛi akɛ Fiisɛ wɔyɔɔ, Fiisɛ Otublohum. Sɔɔmɔ ji Fiisɛ. Otublohum shishi wɔyɔɔ. Kɛjɛ blema. Wɔniimɛi kɛ wɔnaamɛi ayinɔ. Wɔyɛ maŋ nɛɛ mli. Wɔfɛɛ wɔfee ekome yɛ maŋ nɛɛ mli. Ni Otublohum shishi, sɛi shishi wulu shishi wɔyɔɔ. Shi sɛɛ nɛɛ, fɔji eti amɛ, amɛkɛɛ amɛya Sɛmpe ni awo amɛ ni amɛba show wɔ yɛ maŋ mli. Oh. Te yaa Sɛmpe ni a show wɔ yɛ maŋ mli tɛŋŋ? Amɛkɛɛ amɛya Sɛmpe koni Sɛmpe awo amɛ maŋtsɛ, koni amɛfa wɔ yɛ maŋ mli. Ni mɔ ko nyɛŋ etee shia, aloo mɔ ko tee nyɛŋ etee maŋ, koni ojɛ ko ba, ni afa lɛ yɛ maŋ mli. Wɔyɛ maŋ mli. Amɛtee amɛfee nakai nibii, amɛgbe naa, amɛba, amɛkɛtee regional kɛ nibii. Ebala akɛ shi, amɛ mɛi yɛ maŋ, wɔyɛ maŋ mli. Kɛ wɔfee nɔ ko yɛ shia mli lɛ, ekɛ attack wɔ. Kɛ wɔfee nɔ ko, ekɛ attack wɔ. Shi kɛ amɛfee nɔ ko, wɔfo amɛ daa, akɛ sane lɛ aka court. Ni wɔya court. Eko yɛ traditional council. Ni wɔya court, before wɔya wɔba. Kɛ shi wɔmɔ, wɔfee wɔnɔ, amɛfee amɛnɔ. Shi kɛ wɔfee wɔnɔ, ekɛ attack wɔ. Baatamɔ nyɔɔŋ kome nɛɛ, wɔyɛ sɛi yɛlɛ, yɛ Fiisɛ. Nti wɔyɛ sɛi wulu yɛlɛ. Wɔyɛ sɛi yɛlɛ, wɔshi kpee Soo, kɛ maŋ Soo ha. Wɔ asafoiatsɛmɛi fɛɛ ba, wɔji atsɛmɛi, kɛ onukpai, wɔ onukpai nyɛmɛi kɛ wɔtsɛ fɛɛ, wɔkpe. Wɔyɛ sɛi yɛlɛ, wɔkpe, wɔshi kpee Soo, kɛ aha Soo, Soo aba sɛi yɛlɛ ni afee nɔ fɛɛ nɔ, agbe naa. Tamɔ nɛɛ 11:30 mli, ni wɔji atsɛmɛi po ekomɛi tee tee. Wɔyɛ biɛ nɔ ni, ebala akɛ shi, ni Amasaman district police ba, ni eba ekɛɛ akɛ shi, akɛ owo maŋtsɛ, okɛ owo maŋtsɛ. Shi sɛi yɛlɛ wɔyeɔ. Yoo, amɛtee, ni amɛtee lɛ, ni division lɛ hu ba, amɛkɛɛ akɛ owo maŋtsɛ, owo maŋtsɛ, okɛɛ owo maŋtsɛ, amɛkɛɛ sane lɛ jɛ, sane lɛ, aha amɛ information kɛjɛ MCE ŋɔɔ. Akɛ owo maŋtsɛ. Shi kɛji aba nɔ, aba fee aplapla nɛɛ maŋ, amɛkɛɛ owo maŋtsɛ, ni amɛkɛɛ okay, kɛ nakai, bɛ no lɛ, kɛ ogbe naa, koni commander kɛ etɔ, division commander kɛ etɔ, wɔna lɛ. Ogbe naa, wɔkɔ lɛ, wɔna lɛ kɛ nɔ, na land guard bii, ni ja nyɛmɛi hiɛ. Kɛ moto. Kɛ moto. Ni ja mɛi, ni ja nyɛmɛi kɛ land guard bii. Ei. Ŋmɛnɛ land guard bii jɛ. Kɛ nibii. Kɛ nibii, ah. Taa fɛɛ, bɛ kɛ nibii, bro, bɛ kɛ nibii, shia. Tɔɔ, ni amɛtee, ni amɛtee. Ni wɔtee police station, the commander, okay, well, that's the commander, okay, commander, you know, okay, oh. Amɛkɔ sa bɛ ko. Amɛbabote shia, amɛba yi, amɛba mɛi kɛ nibii kɛ yei ni yɔɔ shia, mɛi kɛ nibii. Bɔ ni nyɛ kɛba ji amɛnyɔ, eji, ni Kofi amɛnyɔ. Kofi amɛnyɔ Alade, lɛ nyɛ amɛnyɛ kɛba. Ni aba bo amɛyi yɛ shia mli. No patrol bii lɛ ba, policefoi lɛ ba. Ni amɛba ni amɛkɛ, amɛ ni sɛɛ lɛ ba ni akɛ yei fɛɛ tee shia mli. Amɛkɛɛ policefoi akɛ shi, kɛ amɛnyɛ amɛtsu amɛnitsumɔ. Amɛbaatsu amɛnitsumɔ, shi tsu akɛ amɛ ni amɛtsu. Ni amɛbote shia, amɛbo yei kɛ nɔmɔ kɛ nibii. Mi wife na kɔ, na, ote na kɛ tsu mi wife yɛ. Ni mibi oo, phone ni yɛ lɛ, amɛba he phone ni yɛ lɛ. Moto ni mɔ mɔ shia, shia mli ni ji. Wɔ asafoiatsɛmɛi moto ji, amɛba loo moto ji fɛɛ kɛtee. Yoo, wɔ, jɛmɛ nɔ ni, ebala akɛ shi, ato akɛ shi oo. Wɔ asafoatsɛ ko bɛ yɛ egbɛ nɔ. Yɛ egbɛ nɔ, amɛfo lɛ, ni ja, amɛfo lɛ egbɛ nɔ. Kɛ asafobii nɛɛ kɛ amɛnyiɛ, amɛfo lɛ egbɛ nɔ. Atsu lɛ kakla agbe lɛ. Atsu lɛ kakla ayi lɛ, awo lɛ awo faa mli agbe lɛ, atsu lɛ kakla kwraa agbe lɛ amɛ jɛmɛ. Niimɛi kɛ naamɛi. Ona, nyɛma court yoomo je ni yɔɔ biɛ, ekɛɛ mɛni, amɛye lumɔ yɛ Otublohum shishi. Ni amɛnyɛmɛi komɛi kɛ amɛ yaa ni Sempe maŋ. Yoo, nyɛmɛi, nanemɛi, suɔlɔi, Ablade abii blublu ni kɛ mi yɔɔ biɛ, Omashi TV nɔ, mafee nyɛ shidaa akɛ nyɛna nyɛ wɔtsu nyɛhaa ni wɔkwɛ sini mfoniri lɛ shikome ekoŋŋ. Ni wɔ ŋsanebimɔ miiya nɔ lolo lolo, miibi akɛ, ni wɔ nyɛmɛi, nanemɛi, suɔlɔi, wɔtsɛ Nii Adote Otintor kɛ wɔtsɛ Nii Dodun Saki, taflatsɛ, wɔtsɛmɛi nɛɛ, amɛyɔɔ traditional council lɛ, ni amɛkɛ amɛ eta shi yɛ jɛmɛ, amɛkɛ amɛ ena shi naa mɔ. Ni wɔ kɛji amɛshishibii, ona, amɛ subordinate, ŋkɔmɔ amɛye aahu. Gbɔmɔ gbee kɛ nibii fɛɛ jeje ni yɛ miibi akɛ, tsɛmɛi, nyɛmɛi, Ablade abii. Ŋsanebimɔ ji, nɛkɛ nii nɛɛ te afeɔ aha tɛŋŋ? Aso abaakwɛ ni a-solve aloo abaanyiɛ maŋ lɛ mli ni emli awo wu? Ni wɔsɛɛ kwɛ, nibii anyɛ akpata fe nii nɛɛ. Dani eba lɛ akɛ abaakafɔ mɔ naji yɛ. Ni miiwie akɛ, wiemɔ ni yaa nɔ nɛɛ, lɛɛlɛŋ ni o nɛɛ nɔ, ni wɔtsɛ Nii Adote Otintor, ni ji Sempe maŋtsɛ, lɛ eyaka ati sɔdi yɛ jɛmɛ kɛha palace, enaa gbelemɔ yɛ fees lɛ nɛɛ nɔ. No hewɔ aso wɔŋya aloo wɔŋba? Kaata mɛɛ be ni wɔbaana akpa wɔjɛmɔ? Kaata mɛɛ be ni wɔbaana ni mɛi ni wɔkɛɔ akɛ gbɔi, shi able kuma aba kuma wɔ ni etsɔ biɛ ni amɛ. Ona, miiwie akɛ wɔ ni wɔsumɔɔ akɛ ataa wɔ kpɔŋɔ ni akpa ataa wɔ kpɔŋɔ. Onu shishi? Wɔ ni wɔsumɔɔ akɛ afee mɛni, ataa wɔ kpɔŋɔ ni ataa wɔ kpɔŋɔ. Nyɛmɛi, awa wɔyi awo. Mɛni kwraa wɔkɛba wɔmɔ naa yɛ. Mina akɛ nyɛnu long life, kɛ mi yɛ be yɛ, kɛjɛ kɔlɔ ko ni amli, believe, nyɛmi, bɔ mɔdɛŋ, bo hu o-drop o-comments yɛ Facebook aloo YouTube, nakai nɔ lɛ hu, obaanyɛ otswa 0553898566, kɛ ohiɛ call credit, no ohiɛ, data, obaanyɛ otswa lɛ hu through WhatsApp, 0553898566, 0553898566. Bɔ mɔdɛŋ koni otswa ni bo hu ofee mɛni, otsɔɔ ojwɛŋmɔ. Tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi, te GaDangme yaa lɛ aha tɛŋŋ? Nyɛhaa wɔbia wɔhe akɛ ehii lɛ ni wɔkɛɛ wɔtaoɔ, ehii lɛ nɔ mɔ ni ji enɛ? Tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi, kɛji lɛɛlɛŋ ni wɔkɛɛ wɔmiitao GaDangme ehii lɛ, ni GaDangme efee nɛkɛ, miibi akɛ aso wɔnyiɛ aloo aso wɔjija? Tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi, mɛi baajɔɔ tsɛmɛi mli toi. Ni nɔ ni yaa nɔ nɛɛ fɛɛ, miiwie, kɛ anyiɛ mi aahu ni awie yɛ, atsɛ mɔ ko ashi mɔ ko yɛ. Shi nyɛle webii lɛ bɔ ni amɛwieɔ lɛ, saa Nkranfoɔ no deɛ, saa Nkranfoɔ no deɛ. Shia fɛɛ shia mɛi sa yɛ jɛi hei. Shi moŋ, wɔle wɔnajiaŋ faamɔ, GaDangme. Ejaakɛ wɔmiikpe sɛɛ. Anɔkwale ni ŋwa gbo ni yɛ GaDangme, wɔmiikpe sɛɛ, ni wɔmiiye jɛlɛ naa yɛ su mli. Shi wɔnaa. Ona, eshɛ be ni esa ni nibii yɛ bɔ ni ekamɔ gbɛ aha, akɛ fɔfɔi gbɛ nakai. Nyɛmɛi, ona, anɔkwale, nɔ ni jɔɔ wɔ, ehi fe amale, nɔ ni feɔ mɛni, nɔ ni ŋɔɔ. Anɔkwale, nɔ ni jɔɔ wɔ, ehi fe amale, nɔ ni feɔ mɛni, nɔ ni ŋɔɔ. Ni akɛni mɛi, nyɛmɛi tsiimɔ, aloo wɔtsɛmɛi tsiimɔ, amɛle akɛ odebi ni ama wɔ, asta tolerate wɔ. Kɛjɛ tsɛtsɛ nɛɛ fɛɛ, kɛ a-seek proposal for sponsorship, kpawo zero, amɛfooo mli. Ona, amɛfooo mli. Ejaakɛ amɛna akɛ awie lɛ amama jɛmɛ nɔ, aloo atswa amɛyisɛɛ. Shi tsɛmɛi jeee nakai, akɛɛ gbɛjelɔ enaaa esɛɛ nii. Gbɛjelɔ enaaa esɛɛ nii. Ni awie, awie aahu, shi moŋ lɛ, afu mɛi amɛhe. Awie, awie aahu, shi afu mɛi amɛhe. Ni kɛji lɛɛlɛŋ akɛ wɔkɛɛ wɔŋtao GaDangme nɔyaa kɛ shwelemɔ, belɛ esa ni akɛ wɔna wɔnyɛ wɔwie, Operation See Something, Say Something. Jeee ni abaawie hu kɛkɛ, shi moŋ awie kɛ anɔkwale. Ni ekɛ nyɛ yi kɛja, eja. Ona, akafee tamɔ, atɔ wa force there to be there. While there is no there. Nyɛmimɛi, nanemɛi, suɔlɔi, Ablade abii, enɛ omaŋ nɔ eshɛ, mibe yɛ, efee be. Mibe yɛ efee be. Miwiemɔ nɔ ji akɛ, fee sɛɛ, mɛni ji nɔ ni yaa nɔ yɛ jɛmɛ. Bianɛ, miibɔ wɔ mɔdɛŋ, akɛ Nyɔŋmɔ baafee dromɔ, ni mana sponsorship yɛ mi program nɛɛ, ni kɛji mina akɛ esa ni agbɛnɛ kɛ blackboard kɛ nibii fɛɛ aba biɛ. Ona, ni lectures sane aba mli. Ni wɔnyɛ wɔya nyɛtsui, mikɛbaaba nyɛgbɛ nɔ. Shi ni mashi nyɛ maya, nanemɛi, suɔlɔi, Ablade abii blublu. Bɛ nyɛnu, mibinuu kome, mibiyei kome, ni wɔkɛ afi kome efata efiahe, ni ji Funny Star, Funny Star, lɛɛlɛŋ, nyɛnu Funny Star, ni wɔkɛ afi, afi kome fata efiahe, ni wɔkɛɛ mɛni, happy glorious birthday to you, Funny Star. May the Almighty God, most gracious, most merciful, guide and protect you against every principalities. More grace to your elbow, more wins outer loses. Funny Star, more shine, more stardom. Mi yɛ jɛmɛ nɔ, mikɛfata lɛ hu nyɛnu Drug Lord Marcelo, the Marcelo the Plug, Drug Lord Marcelo. Lɛɛlɛŋ, nyɛnu Nyɔŋmɔ kɛ afi kome fata efii ahe. Lɛɛlɛŋ, Drug Lord Marcelo, nyɛnu Nyɔŋmɔ kɛ afi kome fata efii ahe ni efee shitamɔ yɛ Arab Beach, aloo Mansei Beach, yɛ Dansoman niiamli. Ekɛɛ etsɔ egbɛ nɛɛ nɔ, etsɔ egbɛ nɛɛ nɔ ni ekɛfee mɛni, ekɛda nanemɛi, suɔlɔi fɛɛ shi, e-plug sɛɛ fɛɛ, chale, mɛi fɛɛ mɛi ni wish lɛ, mɛi ni text lɛ, mɛi ni, ona, akpe mi and you, mɛi ni nyɛ ba pass through nyɛ yɛ Mansei Beach kɛha birthday sitting sɛɛ, ekɛɛ mɛni, Drug Lord Marcelo, ekɛɛ eda mɔ fɛɛ mɔ shi, titri yɛ Shipi, Mansei, kɛ agbɛnɛ mɛni, nyɛnu Woodridge, ekɛɛ efee amɛ fɛɛ shidaa. Lɛɛlɛŋ, kɛfata he lɛ hu, Wɔjɛ Shɔŋŋ Street Art Festival. Wɔjɛ Shɔŋŋ Street Art Festival. Enɛ mli diɛŋtsɛ nyɛnu Gennaro Music. Mli diɛŋtsɛ nyɛnu Gennaro Music. E-event lɛ ni Street Art Festival ni kɛbaa nɔ yɛ Sukura Flamingo niiamli. Ona, Russia, Sukura Flamingo niiamli yɛ. Be yɛ eshɛ ekoŋŋ, ni mikɛ bo wieɔ, otsi nɛɛ mli fɛɛ, eyaa nɔ, eyaa nɔ. Kɛjɛ hall 27 kɛ de tɔn na je nɔ, aje nshi. Ona, ate powder work ji mikɛ nibii, shi ni mikɛ bo wieɔ nɛɛ. So a, mami po nɔ. A, gbɛ po atsi omo. Ona, kɛ oshɛ Flamingo. Ona, no kwɛ kɛ ŋkɔ gɔŋ, obaana akɛ eyɛ fɛo tsɔ, eyɛ fɛo naakpa. No hewɔ bɔɔ mɔdɛŋ, Wɔjɛ Shɔŋŋ Street Art Festival lɛ 2026 edition nɛɛ, eyaa nɔ. Afi nɛɛ theme akɛɛ mɛni, the can do spirit. Tsɔɔ akɛ mumɔ, tsɔɔ akɛ abaafee, abaanyɛ afee lɛɛlɛŋ. No hewɔ mikɛɛ mɛni, Flamingo, Banku Junction. Bɔɔ mɔdɛŋ koni otsi nɛɛ mli fɛɛ, oha ni wɔkpe yɛ jɛi. Artist night lɛ, awo one rasta. Artist night lɛ, mikɛɛ mɛni, awo one rasta. Odehe bi ni ama one rasta. Mi-perform live and colored. Nyɛmimɛi artist babaoo, adanemɛi, titɔmɛi, nyɛ, o, mikɛɛ artist diɛŋtsɛ pii, Rashid Metal mɛi kɛ nibii, Okolizzy mɛi. Chale, ayɛ surprise artist diɛŋtsɛ fɛɛ. No hewɔ bɔɔ mɔdɛŋ koni ofee mɛni, otsi obɛŋkɛ Russia, Sukura Flamingo, Banku Junction, Gennaro Music, ekɛɛ mɛni, Wɔjɛ Shɔŋŋ Street Art Festival. Ha ni wɔkpe yɛ jɛi koni efee fɛo. Nyɛmimɛi, nanemɛi, Ablade abii blublu, kɛfata he lɛ hu nyɛnu Fatozia, Choco Flavor, Fatozia, Choco Flavor. Since I came into this world, I've never seen a, mikɛɛ nyɛnu lɛ, Nyɔŋmɔ kɛ afi kome efata efii ahe. Nyɛnu Fatozia, Choco Flavor, mikɛɛ mɛni, happy glorious birthday to you, superstar. Nyɛmi, Ofe Tsɛ Mawu na mɔbɔ ni eye, ebua wɛ ano kpaji no gbla fɛɛ abasho yɛŋ. Nɔ fɛɛ ni afee amɔ naagba pii mɔ ejra mɔ yɔɔ gbɛ nɔ, aje bo kɛjɛ mli. Hit after hit, banger after banger. Onɔ bi nshi, Nyɔŋmɔ agbele gbɛ ni eni ashɛ o yɛ lala mli yɛ, ekɛ bo ashɛ jɛmɛ kɛ omanye kɛ shade wulu. Nyɛmimɛi, nanemɛi, odehe bi ni ama wɔ one rasta, enɛ omaŋ nɔ eshɛ, masumɔ akɛ shi mafee mɛni, mama ena shi, shi dani mashi hu mikɛɛ mɛni, end nɛɛ ni ji 29th nɛɛ nɔ, Hɔɔ ni baa nɛɛ, miitsɛ mibi yoo Nana Yaa, Nana Yaa, Nyɔŋmɔ kɛ afi kome fata efii, ni wɔkɛ mɛni, birthday party lɛ, eba nɔ, live and colored, yɛ mɛni, yɛ Dansoman, Gbegbe sɛɛ niiamli, Gbegbe sɛɛ Palace lɛ, ji he ni ebaaba nɔ yɛ. Bɔɔ mɔdɛŋ koni otsi obɛŋkɛ, Hɔɔ ni baa nɛɛ 30th, yɛ Gbegbe sɛɛ Palace lɛ, ebaafee puŋkɔ nɔ ko ko. Nyɛmimɛi, nanemɛi, odehe bi ni ama wɔ Rasta to gbonyo ni shi kakla gbɛ. Mikɛɛ tsi na koto ka yɔɔ nɛɛ gbɛ nyawo. Ni lopi, ji nɔ ni yɔɔ ŋshɔ mli shitsɛmɛi. Eshwɛ wulɛ, jwɛŋlɔ yɛ. Nyɛyiwaladɔŋŋ kɛ mikwɛmɔ.